أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Гьар децца дихъуб Аллагьис, сунели нишаб замунти кадицӀахъурси, илди замунтацир калла цадехӀ далти замунти дурхъа кадаркьивси, илди замунтацир калла хас кабаркьибли Рабазан бац, сунела дурхъадихьера, чедяхӀдихьера, баркатдер сабира нишиб кабишибси, ил Рабазан бацици нуху сунели гьулдиркьуси имцӀали гӀяхӀдихьалира, гӀибадатдихьалира диркьахъес. Дали бикьридихь диркьулда, ик Аллагь аккварли сунес лагъдихь даркьес багарбирхуси чинра вакку, ик МухӀяммадра, صلى الله عليه وسلم, ик ила лагъ сая, ик ила Расул сая. Аллагьла салат-салам дихъуб сунея, сунела хъалла агьлулия, асхӀябтая, иттира бахурли, иттай гьитти кьиямалла берли бикар бахайтаяра. Ихти деццара гьапалар даркьибли гьитти, динна уцбе, из нишала Рамазан бац Аллагьли дурхъа кабаркьибси ве сунецциб нишай думбуцанра чив кабаркьибли, цараунсни суннасни таравихӀ хӀеркадишивли, илти даркьни лебли, нишал ардугӀейти банахӀейалра чивкар хъудебли вягӀда баркьибли, нухали илти даркьанни, ихти даркьнила дурала гьаринра бусурмантали биркьай гӀяхӀбал секӀалла итиз луккай ужрар дурхъа кабаркьибли, илдацир калесабе гьатӀенра ца дурхъабегӀал секӀаллицир калесабе Аллагьли нишай хъаркабаркьай, нуха цалла ца икьалдикӀули дарха дуцни. Сай Кьуръаннициб икӀули мишили: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وتعاونوا على البر والتقوى. ХӀуша икьалдикӀуй икӀур цалла ца гӀяхӀбегӀал секӀаллицибра, Аллагьис уруххӀехънилицибра. Гьаринра гӀяхӀбегӀал секӀаллициб хӀуша дарха цалла ца икьалкадикӀули биркьай икӀур. Илди дурхъадалти гӀямалтацир калесабе гьатӀенра иваракли бурсибли мишили, вягӀиз, вегӀ гӀебчӀибли гьитти аругӀиси, вегӀ гӀебчӀибли аригӀунни гьиттира вягӀиз буцеси секӀал. Илдацир калесабе, иваракли дурсайти секӀаллицир калесабе, вегӀ адамла гал гӀебчӀиб кьалли дуцайти секӀаллицир калесабе ца садакьатун жария ибли рай, вегӀ гӀебчӀибли гьиттира вягӀиз буцуси салкьа. Их нухали гьанни заманни диркьули туркудулхъунни гьар бусурмантас манпагӀятла бихуси се баркьаннира, иниц бихваб, хумбе дихваб, кубне дихваб, гьаринра бусурмантали пайда гьайсуси секӀал бихунни, ити ибли нишаб нуха дебчӀибли гьиттира чири кабухуси секӀал саби. Илан хӀял, динна уцбе, гьанни Рамазан бац бихуннира, нишала шимацинра ханна дуцули хӀелли мишили, ихти туркабухъунни гьар хумбе, гӀягӀнибал секӀал биркьули буцухъалли, ихед севан Рамазан бац бихуннира дус хӀядусунни чедаргӀебли ихти секӀалли чедилцахӀе, динна уцбе. Селиккварана ихила нишиб бихӀузул ужра хулас саби. АхӀтӀенра Рабазан бацициб биханси секӀал нишиб бирхуялли, ил балхунси чиканра уквакни багьандан. Динна уцбе, дурадухъунни Аллагь багьандан хӀянчи биркьайти адамтала ит баркьай хӀянчи гӀябужизра чебирку. Селиккварана ити вакӀа-кӀайлиз ухули, ит вавахӀиркьули, изи вачӀизанра гӀяйхъубли сая, уссунни саивли, ит вегӀли баркьай бегӀал гӀямал итиз биччиз, чебичизли гурбухъизра багарбирхун, динна уцбе, ил багьандан ил секӀалицлара мяхӀкамдихь биркьа. Динна уцбе, гьаринра Аллагь багьандан из шинталла биркьуси секӀалицев, цара гьаринра гӀяхӀдихьицев гьар ганц кабилцайливли Аллагь итил ит ганц багьливли, Аллагьли ит алжана шу гъан варгав, гьаринра тил кабицци ганцливли ит жагьаннабли шул ахъ варгав. Гьаринра тиз кабицайлис Аллагьли чирмера ужрур теркадихьаб. Аллагьли их бурмали цалла ца икьал кадикӀахъули, цалла ца гӀяхӀдихьал дурсахъули, вегӀбегӀалти секӀал далтахъунни, Аллагьла диннилли дуцахъес гьахърикаб лябалтаци. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.